आदिलाबाद जिल्ला। राय दरबार सेंटर नेंडु बद विचारते इद गावगाड़ादगा इरतेरे मतड़ी इत्तेके तान कुंदी अर्थम मंता। तन आखिरित वेक्का ते नेटा कोया पुनेम राय सभा गोंडवाना दरबार तगा वातेरूर गावगाड़ा तुरकुन, पेनगाड़ा तुरकुन, वरवागाड़ा तुरकुन, मुटवागाड़ा तुरकुन, राजगाड़ा तुरकुन, मावुर अटुम कुटुम, सोरियाल दारियाल, सेडसगा, नेंड बदैते येतुते वातेर ऊर समदीरकुन, विचारतुन लासी वातेर, आचारतुन मुन्ने वोको मिनवाडु बै डगोर विचारते ईताल दरबार तगा नेंडु हाजर आता काड़िके ऊरकुनु पोरोल पोरोल दे, इदु राजगाद्यतगा उत्तर ऊरकुन नावा दहबोटना जय सेवा। नेंडिगे अंटित रोज नगा, आशीर्वाद नगा पहले जोक मन तेलंगाणात गिरवल आता, तानगिर अटेंड आतोन। इके बुजुर्ग वेडिल सरिदुन गिरे चालू कीतोर, वोर वेडिल त गोट्टीतुन वीडवको अंटित गी सुट्टी वेच्ची वातोन। समाजना समाजनगा मंतटो, मराठगिरे मावंतुगा बाध्यतगा हाजर आयवल अवसरम मंतिनवल आलोचनादगा गोट्टी तेंडवगिरे नेंडगिरी वायवल आता। इदु नेंडिचोर जिल्ला लेवल तगा जरपुसवल इनकी इदु बगाई सेंटर तगा मंदना, बत इद विचार नेंडु इतल केड़ता नाटनगा इरवड़ा वाता। बत अद नाटनगिर उंदी अर्थ नेने मंता। मतड़ी तेके बतल कट्टा वाटवल ते इदुंदी मावा कट्टा तिवसी मत्ता, आ तिवता कट्टातुन नेंडु बान सुधरी कीकट इंजेर गिरि इद नाटे इर्तोना आलोचनातुन गिरि नावा दहबोटन मुजेरा वेस्चेके मंतोन। नेंड येवनाल मावा आदिवासी तेके तोले पुड़तोर इंताट, अंटिताल नेंड वेरी राज कीतो राजलीर इंताट। इनलेने मंता, माको आधार सेलवके मंता। बिना आधार तेने मंतट, गोट्टी तेने मंतट। अदातडो नेंडु उंडे इनकेटा जनरेशन दगा सेचो कीसेके मुने बान दाकट, बग तप्ता, बान तप्ता, तान बान येतु कीकट इनवल आलोचनादगा नेंड मल्ला तिरिसिकुन सरी पीवड़ा गति वाता मक। अंटिताल नेंड येवनाल राजलीर राजलीर। यावत भारत देशम नगा आदिवासी राजलीरे मत्तेर। कोटान सोडिता, राजलीर सोडितेर मोत्तम रा। इंजेके वेहलेने गोट्टी मंता। नेटको विचार तगन मंतट, आचार कीसेके सेलवाट। अद आचारतुन लासी बतल कियान इनवल उद्देशम नेंडे उंदी दरबार कीवड़ा वाता। ते इतल नेटा सोबता विचारकुन लासी ओड़के मातोर ओरे नेंडिके दिस्सेके मंतोर, बाकी तोर बोरे दिस्सेके सेल्लुर। इनके दूसरा बदेन गन दाकट इत्तेके ओर पैसा सीनतोरे, गाड़ी रोहानतेरे, विच्चीकुन उच्चेके दानतेर। रोता वावटा, तनवा टाइमुन वेस्ट, कामुन वेस्ट, इचोर कीसिगिर सोंजेके मंतेर। नेंडिदु मावा मनुगडत लासिन वाडगितेके विचार वाय मंकी इविता वाता मूर्तिनुन बदले कदगा वाता विचारे ऊरे इगे वातेर। मावा नाडी बानायर इनवल आलोचनादगा वातेर। इदिचोर इरवल बताल मावा अंटे मावा बदे धर्म मत्ता, आ धर्म बेके सोत्ता। तान मिडुसकट, येतुकीकट, येतुकीसेर वेच्चेके दाकट, मुन्ने गिर नेरुसीसेके दाकट इनवल आलोचनादगा नेंड राय दरबार इरवल वाता। इव कोयनगा पेनदरुम नतुने तत्तेर। नेंड पेनदरुमुन बसकेते मरुंगतेरे, अद पेनदरुम मरुंगतेके तनवा तन मरुंगता पातोर। नेंड बोन बतल इंतोरे, बतल आंतोर इनवलगिर मरुंगसी ताकसेके सोंजेके मंतेर इनकेटा जमानादगा। बारे ऊरकुन ओड़की सेलवा सोंजी मा धर्म इत्तेके बताल, मा पुण्य इत्तेके बताल। इके मिको मा जंगुबाई नाम महिमा डगुरे। तड़ी वीड़तेके मावा धर्म सुटकीसी दूसरा धर्म ताकांतेर इंजेर गिरे, ओड़की मंदर इंतोन नाकतिके। राय सेंटर वालीर मंतेर, उर सोंजी गिरे करिकीसी मानीर। नेन पहांदी पारी कुपार लिंगाल बदेइते माकु सरी तोहतोरे, अद नेरुस्त धर्मतुन तोहतान सरिनुन ताकवड़ा, ताकुसीवड़ा, मुन्ने कांडिरकुन वेहवड़ा, वेल्ले आवश्यकता वाता। नाड़ित पीड़ितुन लासी, अंटितुर बुजुर्ग वेडिल मत्तेर, अगा ऊरगटल इके उंदी डायमंड, उंदात रत्नम इंतेर, हीरा। आतोर तन इके पेस्तप मंतोर, ओरे जरा माकुन इके अर्जुन मास्तराल सरिन तोहलेन मत्तप मंतोर। ईतल परिस्थितितगा मरट मंतट। पजेटोर वातोर, बगटोरे वातोरे, जागा पीतोर, नावाई वातोन वाड़ांग इत्तोर। ताना गुर्तिंपुत लासी गिरे नेंड पार्लमेंट एवनाल गिर सोंजेर मंतेर। मावा तेलुगुते इंतेर एक्कडेसिन गोंगडि अक्कन्ने इत्तपु मावा बगटुर अगन मंता। मावा विचारक चर्कना मंदे इदिच्चडुन मुन्ने वोयना इत्तेके अंटितुर राजलीर कीताप कीकट। नेंड आतल अवसरम सेल्ले। नेंड उंदी काली कंकाली, महांकाली बये चंद्रपुरतगा मंता, तानकु आत्राम राजालु कैदे ताकुस्ता, कोयांदु ओन बूड नेंड माहोर किल्ला गेडामुरा, वडूर किल्ला नेरेडगोंडादगा, निर्मल किल्ला, आने उटनूर किल्ला, मलिके सिरपुर, मल्ला कागजनगर सिरपुर इंजे कद्दु, आनिके चेन्नूर तेके उंडे, तानकुंडे वरंगल गिरे रानी रुद्रम्मा देवी इंजेर करितुर कांडिर मनकिडते, अदगिर बोनय आयो। इव समदिनु आत्राम राजालु तनवा कैद बूड सामंतुल कितक बूड काम कीतुर, अतल ताकुस्तर चरित्र मंता। नेंडगा, नेंड 18 सालक आंतुन कचरगड़ता सरी पीसी सालिनय दांतोन अगा। सूड़तेके मावर आत्राम राजालै, मा आदिवासीर अचत करेन बाईक दिस्ताम बति रोपो पूजा कीवल सेलवाक आतोर। इद बारी सेलवाक आतोर। इनके तिरिसेके मत्तेके कचरगड़दगा उंदी मावरु मंतोरते भीमगड़तगा नैताम मंतोर। ताने जोनकुट इंतेर, कुनवर भीवसेन इंतेर। मलिके पटेड बयनगा सोत्तेके सीवीर मंतेरे, सेल्ले बति सोरियाल इतपु सारवीरु कुड़मेतलै बोरई मंतोर इनवल गिरे कबुर मंता। बाकिता इच्चोन तिरियांतोन अच्चोन पेनकनगा मावा समाजनोर सेल्लोर। चरित्र वेहतेके इदु आदिवासीरा पेने इंजेके। इदिचोर बानु वेहलेने मंता इतेके उंदी गोट्टिते मंता, उंदी वेसुडिते मंता, उंदी पाटाते मंता। इवे केंजंता माकु रातते सेल्ले। अद बतल बान कीकट इनवल उद्देशमे नेटा कोया पुन्नमना गोंडी दरबार। नेन बतल कीवड़ा वाता, गजिट कीकट इनवड़ा वाता। गजिट कीतेके नाड़ित रोजुनगा बद सगातोरो, अद पेंदुन बानु विनंती कींतोर। अद ओनके महित मनंता। बान पूजा कियना, ओनके महित मनंता। इविचो महित मंदना इतेके बोना पेंदुन ओरे कीवल अवसरम वान। अवसरम वान इतेके ओना पोरोडेने अद गजिट आसी मंदना। मून तीर्कना वेच्ची मंगनूर गुरुजी। रोता पेंदा बोन पोरो इनवड़ा, गावगाड़ाता पेनकना बोन पोरो इनवड़ा, कूमना पेनता बोन पोरो इनवड़ा। अव बोना वोनक आतेकेने नाड़िता रोजनागा हक्कुदार इनवड़ा आसिर मंता। अद बोना वोरे कीसेके दांतट। नाड़िता रोजनगा उंडे वरोर कै दोसोर। आन सेलवा सोंजी, गजिट सेलवा सोंजीकिन नेंडु राजवाड़ान सोडिता, राजल कीता जागान सोडिता, इद बोना इत्तेके मावुरई इनु जरगसेके वाता। ते नाड़ी फ्यूचरतुन लासिनी बिचो मूर्ति नेंड विचार कीलेन वातां बतलिन तो। कांडिरकुन सरीन तोहन लासी मावते वीड़ता। नन एरवाड़तेकेन मर पिरसा पिरांता नाड़ी सादर इनवल आलोचना तेनी बिचों मूर्ति नेंडिगे विचारते वातप मंता। बान कीया निनवड़ा। अदेन लासिने मरट इद गजिट कीयना इत्तेके नेंड सपरेट गागा पांप्लेट नगा गिर सीतोर। पाटलाल, देवरी, कटोड़ालिर बोरैते मूंदुनकु वागी कीवलिर मंतेरे। ऊर वासिकुनिगे रेंड कोयां वेहनिरु। अव सरीं बातंग इंजेके तोहन लासिने कुप्प कीतप मंता। अवकुने नेंडु कुप्प कीतकेने अद बतलांत वीर पेंदरु मीन कींतेर, बचों रोज कींतेर, नालुंग की सियुंग रोज। अवकुन बान कींतेर इनवलु मरट रातते अगा सीकड़ते तान गजिट कीले नासकार मनंता। नाड़िता रोजनगा बोट्ट तासचिकुनु पूस कीवल सेलवकानु। अद उद्देशनगा मरट नेंडु दिसंता चोकोड़ कामुन इचोंगरे जिल्ला मोत्तम लेवल इत्तिकिगे नेंडु इद नाटुनु मिसी तेंडता पांदी। अदिन वाल सेलवकु पेन पोरो बाव मत्तोरे वातोर। पेंदुन पोरो बंटे इते नुवु पेनकुनय अंदु वड़कवाल। पेंदुन पोरो बंटे इते नम्मकम आंताई। अद पेंदुन सूड़ मरट येतु कीते कद माकुन सेच कींता। सेच कीतेकेन माकु अद उंदी शक्ति सियरा। शक्ति मत्तेकेने तान मरट भक्तिते पूजा कीकट। अन भक्तिते पूजा कीतेकेने मावा नाड़े मनुगड़ता ताना आशीर्वाद मंदर। आन मुन्ने ताकलेन गिरे मंता बति नेंडु बान कीकट इंजेर गिरे बोरे विचार कीता। वातप दिसों बोबे ते मूर्ति मंता। इवे कीसेके मंता। पेनकेरा इंतोर वोर पकतके मनांतोर बति नन सूड़का, नन करिका, इतां विचारकु वायो। ईतल जरगसेके मंता। तान गजिट कीतेके वरोर सूड़वेक दानुर तेर बति नाड़ी उंडे वरोर सूड़सिकुना देनु। करिका, नेरुसका, इनवल कोयां वांता। ये नेंड एवनल माकु पाटां वेसुडी नेन मत्तेकी, नेन रातते मत्तेके ऑनलाइन इंजेके वाता। आन इत्तेके पोर्रोन बेरे, बति लाइनतेन मनंता। ताना पद्धति बतलु, पूजा कीवल बतलु, बचों रोज कींतेर, बत्तीरते कींतेर, इव समदी ऑनलाइन तगा मनंता, पोरोल पाते काता। बदु गोंडवाना दरबार इंजेके दोसांतते, बतल दोसांतटे ताना पोरोल, तान पातेके मोत्तमु वांता। ते तान पीसी नाड़े करिवड़ वांता। इचे जेल गिरे बोरे वेडिल वेहतान सेलें कोया। वेहतुर मांतिड़ बोनाई नाटनगा बोरे। बोरे सेल्लूर नेंडे वुन्ना। बद्दे सड़दुन गुरिंची वेहतुर गिर सेल्लूर। मदि करियान इत्तेके बान करियान। उर्पट माकुन वेडिलके करुस मांकिते मम बगा करिकोम इंजेरे मा पोरो नडन। आ, अद गोष्ट करेक्ट। चो ईतल वांता। ते नेटा आन वायवकु नेंडु टाइमुन वेस्ट कीसिकुन नेंड बता सारकुन बता इसेले। नेंड बारी वातेर समाजनगा मनुगड़ा मंता, मनवल मंता, ते तान नन गिरे समाजनगा पुड़ता काड़की नन गिरे नालों विचारके केंजकाई, वेहकाई इनवल आलोचना तेनी मूर्ति वासी मंदनु। इन मावतुन बान वोयना, मंजा वो समदीरकुन इतकिगे, नन वातोन नेंड जुलुकु वड़कैतोर वड़कतोन। बति रोज मीकु वेहलेन गी पुट्टा निरी पुट्टुर मिरेट पुट्टा अंति। इंजेकेने बसकेनाई वट्टी मूला मूला नालवी रासुदान काटे पाटलन रोनई चावड़ी रोनई उच्चिकुनु सुट्टित नेटी कांडिरकुन वेहतेके चोकोटना सोबत कोयाई बतली। करुसट नीकु बतल वाता अदेने करुसट करियांतोर। ऊरकुन बतल इत्तेके नाड़ी वोन करुसी की बता मतलब सेले। तेलते नाड़ी बंडान तेलतांग गोमेरा निकतांग निर्बड़वांग। अव वातांगी वायस इवकु बवे इति विचारकु मंता। वरोर वरोर बत पेंदुन बान कींतट अव गिरे बोना नाटनगा वरो सीतेके राय सेंटर लेवल तल जिल्ला लेवल तगा सोंजिकुनु इता मूर्तिन मुन्ने सरी दिदुलेन गिर काम सींता। इदे नीन कींतेर इंजिकुना फाइनल कीसिकुनगा सरकार दगा सीतेके गजिट आयवल अवकाशम मंता। गजिट आतेके इता मीटिंग इरवलु अवसरम गिर वेल्ले वायवक दांता। उचुर उचुर वोना वोरे करिसेके नावा मनुगड़ा ईतलु नन मंदना मुन्ने इत्तेके नन आदर इत्तेके नाकु इद्दे वाता बहु पेन की इता मूर्ति नाकु नेंडु ऑनलाइन कीतंग डिजेल कीमंकी वेसुडी पाटा गोष्टीने मत्ता। इवेकुन तेर वाता पेने आशीर्वाद सीता बतल वीर ऑनलाइन कीतेर इंजेके इच्चों मूर्तिनुर नाड़ी येतु कीनिर इंजेर गिरे नाकु विचारतगा वासिकु मंता। इनके मावुर जैतु पाललो, मेरे इनके बतल इत्ते वेना, नहीं तमुरा।